So, Lüüd, nu is so wiet. Mien Huus is to lütt. Dor passt nich mehr allens rin. Alleen, wat du in de Köök bruukst. Köhlschrank, Gefreerschrank, Heerd un Kaffeemaschien, dat is jo noch ganz normal. Aver wat du denn noch allens hebben musst: Espressomaschien, Saftpress, Smoothiemaker, Kontaktgrill, Waffeliesen, Thermomix, Kökenmaschien, Pürierstab, Toaster, Ieswürfelmaker un wat weet ik nich noch allens. Ja, mit Geschirr geiht dat denn jo wieder. Sünndags-, Wiehnachts-, Oostern-, Konfirmatschoonsgeschirr, Fröhstücksgeschirr, Meddagsgeschirr, Avendbrootgeschirr, Kaffeegeschirr un natürlich allens för 12 Personen, versteiht sik. Von Besteck, dor will ik lever man gor nich eerst snacken. In de Stuuv, dor geiht dat denn jo wieder. Den Schrank för de Glöös, de nimmt de ganze Wand in. Un wat du allens för Glöös bruukst. Tominnst dree verschiedene Sorten Beerglöös. Denn Snapsglöös, Whiskyglöös, Cognacglöös, Sherryglöös, Cremelikörglöös, Root- un Wittwienglöös, grote Glöös, lüerlütte Glöös, Cocktailglöös un so wieder un so wieder. Mit Sofa geiht dat denn jo ok noch wieder. Normale Sofa deit dat ja gor nich mehr. Du bruukst ja nu en Wohnlandschaft. Kannst nich mal ornlich op sitten. Un denn nich to vergeten dat Wichtigste överhaupt: den Fernseher. De is so groot, also, wenn dor en Fisch op 'n Bildschirm ut Water springen deit, denn dükerst du di glatt an de Siet, wiel du denkst, de springt di op 'n Schoot. Un dat Bild, dat is so kloor. Wenn du dor 'n Dokumentation över Paviane sühst, denn kannst jeden Pickel op 'n Moors erkennen. Will een dat? Na, ik weet nich. Lüüd, dat geiht op Wiehnachten to. Un wi sünd wedder all ünnerwegens, üm wat to köpen. Denkt mal doröver na, wat ji köfft un of dat överhaupt in jo Wahnung passt. Ik meen, wenn wi för unse Leevsten dor sünd un beten Tiet för se hebbt, denn is dat al en ganzen Barg. Nich so veel Materielles. Obwohl, so 'n Ieswürfelmaschien, dor wöör ik woll noch Platz för finnen. Also, in düssen Sinn, noch en schöne Adventstiet un frohe Wiehnachten.